Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Коррупциен нюръяськонъя комиссия ортчись арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Кивалтӥсез Элькун тӧро ӵектӥз: рос-просгес ужано мерлыко огазеяськонъёсын но бадӟымгес саклык висъяно кадръёслы. Туннэ уго статистика сюлмаськытэ гинэ: коррупциен герӟаськем ужъёс 60 процентлы тросгес луизы. Владимир Никешкинлэн ивортэмезъя, коррупциен герӟаськем учыръёсъя ӝегатэмын 140 адями, лыдпус 60 процентлы будэмын. Трос учыръёс дыръя катрадлыкез утисьёс шара верало: котькуд вазиськонъя эскерон ужъёс ортчытӥсько, но со но ӵемысь кат тӥянлэсь уг дугдыты. Гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерствоын одӥг кадь уж вылын кык ӧнерчиос сюризы. Фермеръёс грантъёс но субсидиос басьтон понна соослы взятка сётъязы. Нимысьтыз вераськон ЖКХ удысъя. Татын туж ӵем сюро бюджет уксёез лушкамзы понна, пусъе Владимир Никешкин. Югдурез тупатон понна Элькунлэн тӧроез кадръёсын ужез кужмогес радъяно шуиз. Предложение: мы, в общем-то, больше должны заниматься кадровым вопросом. Почему? Потому что пробелы в этом есть. Мы даже когда формируем депутатский корпус, иногда не прислушиваемся к мнению наших силовых структур. Ну а тем более, когда мы занимаемся назначением глав муниципальных районов, поселений, надо более плотнее работать с силовыми структурами. Александр Соловьёв ватсаз на: Кун Кенешын али коррупциен нюръяськонъя ньыль катъёсы воштонъёс пыртон пумысен ужало. Выль арысен котькуд депутат, Кун Кенешын ужасез но, ёрос кенеше быръемез но, доходъёсыз но расходъёсыз сярысь ивортыны кулэ луоз. Соин тросгес ужано мерлыко огазеяськонъёсын, ӵапак соос кат тӥян учыръёс сярысь нырысетӥ ивортӥсьёс луо. Александр Бекузин, Лена Слесарева, Марина Баль, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессиез ортчоз. Калыкен быръемъёс азьын Элькунын югдур сярысь докладэн Александр Соловьёв вераськоз. Удмурт парламентариос понна таиз пумиськонзы туэ понна берпуметӥез луоз. Азьвылгес Элькунлэн тӧроез ивортылӥз ни: докладын бадӟым инты висъяськоз гурт удыслы, сюресъёс но улон интыос лэсьтонлы, промышленностез азинтонлы, выль ужан интыос кылдытонлы но куд-ог мукет ужпумъёслы. Пусйыны кулэ, миым Александр Соловьёв депутатъёс азьын докладэн 30-тӥ толсуре вераськиз вал. Вуоно арысен кивалтӥсь компаниос урод быдэстэм ужъёссы понна кыл кутоно но адямиослэсь ыштонъёссэс берыктоно луозы. Выль арысен Россия кивалтэт постановление кутэм бӧрсьы Жилищный кодексэ пыртэм воштон-ватсанъёс улонэ пыӵаны кутскозы. Катрадлыкез тӥясь огазеяськонъёс улонниослэн кузёоссылы ыштонъёссэс берыктэм сяна штраф но тырозы. Гожтэмын 50 процент штраф сярысь, куке коммунальной услугаос понна управляющий компания яке ресурсоснабжающий компания со неправильно начислить каре адямилы, и со адямилэн тыронэз будэ неправильно начислить карем понназ. Вот со штраф, со быдӟалаез али проектын гожтэмын, со 50 процент. Квартира кузёослы коньдон ыштонъёссэс берыктон сярысь ужкагаз туннэ нуналысен ужаны кутскиз. Но та вакытэ сое улонэ пыӵатон амалъёс рос-прос чакламын-эскеремын ӧвӧл на. Соос Россия кивалтэтэн кутэмын луизы ке, кивалтӥсь но дыкужым сётӥсь огазеяськонъёс янгышъёссы понна асьсэос тыриськоно луозы. Шаерысь ёросъёс пӧлын нырысетӥ ФАПэз басьтоз Балезино. Со сярысь вераз тазалыкез утёнъя министр Алексей Чуршин. Вераськон мынэ автобусын интыяськем ФАПъёс сярысь, котькудӥз пичи эмъюрт выллем. Озьы кыдёкысь гуртъёсын улӥсьёслы но эмъюрттэт басьтыны луонлык кылдытэмын луоз. Машиналэсь ужан радлыксэ кылдытоз, радъялоз ёрос больницаысь валтӥсь врач. Тодады вайытом, нырысетӥез ФАП усьтэмын вал Ижкарысь Костина Мельница микрорайонын. Оглом шаерын басьтыны чакламын 76 автобус больницаосты. Выльдӥськон вите на ӝог эмъюрттэт сётон паркез но. Вуоно арын шаерамы 60 котыр выль автомашинаос вуыны кулэ. Чуршинлэн верамезъя, та дырлы ужало 240 ӝог эмъюрттэт сётӥсь машинаос. 213-езлы соос пӧлысь 5 арлэсь тросгес. Нош таӵе машинаос 7 ар гинэ ужаны кулэ. Быдэсак автопаркез выльдыны чакламын 3 ар куспын. Шаерысь котькуд ньылетӥез пинал тазалыко шуыны луоз. Таӵе йылпумъянъёс лэсьтӥзы эмчиос ортчытэм диспансеризация бере. Но капчияк шокчыны вазь. Школаын басьтэм висёнъёс туннэ но нырысетӥ интыын. Котькуд ньылетӥез пинал тазалыко, шуоно ке, лыдпус Приволжск федерал округысь мукет улосъёсын ӵошатыса шумпоттыны кулэ. Со одӥг но ӝыны поллы тросгес. Но со нылпиослэн тазалыксы сярысь сюлмаськонэз кулэстон муг ӧвӧл, шуо эмчиос. Диспансеризациез радъясьёс пусъё: лицейёсын но гимназиосын тужгес ӵем пумиськись висён — ляб адӟон. Дышетсконнилэн трос куронъёсыз, пинал уно лыдӟиськемен сэрен, компьютерез трос уже кутэмез сэрен синзэ быдтэ. Бӧрысьгес диспансеризацилы нимысьтыз йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы. Соку валамон луоз, кыӵе дышетсконниосын но кыӵе висёнъёсты алон вылысь тросгес валэктон уж нуыны кулэ. Та уже анай-атайёсты но кыскыны чакламын. Вуоно арын пенсиос но мерлыко тыронъёс йылозы. Но вераны кулэ, пенсизы будэтэмын луоз ужасьтэм арлыдоослэн гинэ, пенсионеръёслэн, та ужасьтэм пенсионеръёслэн гинэ, вождэс эн вае. Шоро-куспо пенсиез но со борды сётӥськись мерлыко тыронъёс йылозы тулыспалы. Йылозы 4 процентлы. Собере сомында ик будоз пенсие оштолэзьысен. Со бӧрсьы пенсилэн шоро-куспо быдӟалаез 8562 манет луоз. Пенсионерлэн толэзьлы быдэ басьтоно пенсиез улыны чаклам тужгес ичи коньдонлэсь, прожиточный минимумлэсь ӧжыт луыны кулэ ӧвӧл. Сое сак чаклалозы. Ваньмыз ик ужасьтэм пенсионеръёс со понна пенсизы борды мерлыко тыронъёс басьтозы. Удмурт пӧйшурасьлэн улон радлыкеныз тодматозы Пурга ёросын. Кулай гуртын «Пужей пӧйшурасьлэн сюресэз» нимо экологи проект бордын ужало. Со ёросын лулчеберет удысэз азинтонлы сӥзем «К истокам Варшуда. Новый взгляд» нимо программалэн одӥгез люкетэз луэ. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Пужей пӧйшурась куноосты Кулай гурт бордысь нюлэс кушын пумиталоз. Куноос удмурт пӧйшурасьлэсь улонзэ дунъяны быгатозы. Висъямын именно удмурт калыклы, кудӥз пӧйшураса улӥз, шуэмысен, азьло вакытэ, мае кутӥзы, маин вал асьмелэн вот улонзэс, вылонзэс именно нюлэскын. Пӧйшураса улонзэс милям туннэ возьматэммы потэ, дышетэм потэ пиналъёсты, будӥсь калыкез, возьматыны, мар со асьмелэн кыӵе инкуазьмы, нюлэсмы, маин со чеберез. Проектлэн валтӥсь люкетэз — Пужей пӧйшурасьлэн сюресэз. Со ньыль иськем кузьда. Кутскон сётэ пӧйшурасьлэн музей коркаез. Та плакатъёсты тыро полка вылэ, учкозы, кин татчы вуоз, учкозы, быгатозы тодманы, кинлэн та путёосыз, рисунокъя. Валозы, тодмалозы пыӵаллэсь инструкциязэ, кызьы быръиськыны кулэ. Сюресэз радъяны но музейлэсь ӝажыоссэ тырмытыны мыло-кыдо басьтӥськизы школаын дышетскись нылпиос. Пӧлазы Никита Зайцев. Пияшлы та уж тужгес ик матын. Пичи дырысеныз атаеныз ӵош пӧйшураны ветлэ. Лудкечалэн туж яратӥсько зол. Пыӵалэн весь нюлэскы ветлысал каждый выходной нуналэ. Охотатэк улэм но уг быга кадь потэ мынам. Охота весь ветлэм потэ. Музейын пӧйшуръёсын сяна, пыӵал, пукыч тӥрлыкъёсын но тодматскыны луоз. Выль экспонатъёсын юрттозы гуртысь пӧйшурасьёс. Нылпиос нош али литература бордын пыр-поч ужало. Нош экологи сюрес вылэ потыны туннэ ик яра ини. Я пыдын, я куас вылын. Азьланяз нош вал уробое пуксьыса. Пока ми ужам тропа вылынгес больше ещё. Отын лэсьтӥм, ой, сузям родникез, лэсьтӥм место для пикников. Туж трос отын тунсыко интыосыз, кудын можно адӟыны, мар, кызьы уло бобръёс, кызьы подкармливать каро кабанъёсыз, а со интые ещё тылобурдоос лыктоназ. Ми тодӥм, кызьы тани, например, ӵош огазеяськыса уло бобръёс но койыкъёс, шуод. Ну, малы ке шуоно, тани пипуэз йырйо ук бобръёс. Вот, соос бӧрсьы тани койыкъёс сое сиё, марало. Ёзигес соос ӵошгес улыны туртто. Ну, пипуэз уськыто бобръёс, ну, собере лосёс йырйо ни тӥни. Экологи, истори но туризмлы сӥзем «Пужей пӧйшурасьлэн сюресэз» проектэз быдэстозы тулыслы. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кунын улӥсьёс пӧлысь 2 процентэз Выль арез пумиталозы кунгож сьӧрын. Мукетъёсыз доразы. Левада центрысь ӧнерчиос кунамы улӥсьёслэсь Выль ар азьын мылкыдзэс юазы. Озьы тодмо луиз, 2 процентэз кунын улӥсьёс чылкак огназы Выль арез пумиталозы, 24 процентэз куное мынозы, 70 процентэз доразы. Озьы ик социологъёс Тол Бабай сярысь но юалляськизы. Соослы луыса тодмо луиз, 32 процентэз Россиын улӥсьёс ноку но ӧз оске та выжыкыл персонажлы. Нош котькуд кызетӥез 15 аресозяз Тол Бабайлы гожтэт гожъяз. Озьы ик юан сётэмын вал Выль ар каникулъёс сярысь но. Бадӟым люкетэз кунын улӥсьёс 10 нуналзэ доразы шутэтскыны малпало. 4 процентэз кунгож сьӧры потыны малпало, чаклало, нош 9 процентэз та нуналъёсы ужало. Выль ар уй кезьыт луоз, иворто гидрометцентрын ужасьёс. Туннэ но ӵуказе шаерамы лымы усёз. Соин ӵош термометръёс нуналлы быдэ улӥе но улӥе лэзиськозы. Озьы туннэ уйзэ ини 13-18 градус кезьыт луоз. Нош 30-тӥ толсуре уйын термометръёс 20 градус котыр возьматозы. Куазез эскерисьёс пусъё, кошкись арлэн берпуметӥ нуналаз рос-прос кезьытскоз, 20-25 градус луоз. Уйзэ куд-ог ёросъёсын термометръёс 28 градусозь возьматозы. Кезьыт луозы выль арлэн нырысетӥ нуналъёсыз но. Мар бен, тол вуиз. Ӵукна понна милям туннэ ваньмыз, котькуд сямен пумиськом ӝытазе, учком, кыӵе иворъёс ваёз таиз нунал. Ӟеч улэ.